Saluton, kaj bonvenon al nova elsendo de miaj ferioj ĉe la Balta Maro. Mi estas Jochen, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri velŝipo De Albertha. Unumasta martjalko de stilo de Groningen, platfunda ŝipo, kutro-rigata, de 1891 de Nederlando. Longo de 33 metroj, larĝo de 5,40 metroj, profundo sub akvonivelo de 1,10 metroj. 24 litoj, 30 pasaĝeroj. Vi vidas la ŝipon enirante kaj elirante kaj denove enirante. Mi citas pli-malpli el la retpaĝo Vojaĝante per altaj velŝipoj. Vidu la ligilon en la priskribo. Larĝa ronda postaĵo kun granda rudroklingo malantaŭ ĝi kaj rondeta virbovforma pruo estas la markostampoj de tjalko. Ekzistas ankaŭ kapitana dometo situanta malproksime malantaŭe kaj plataj superkonstruaĵoj, kiuj antaŭe estis ŝarĝlukoj. Karakterizaĵo de platfunda boato: la du flankaj bretoj. Kiel la nomo platfunda sugestas, ĉi tiu tipo de ŝipo ne havas kilon, sed estas tute plata. Tio havas plurajn avantaĝojn. Kiam la boatoj sekiĝas en la ŝlimgrundoj, ili restas vertikalaj kaj staras sur la sablo dum malaltaj tajdo. Krome, ĉi tiu korpa formo permesas optimuman uzon de spaco interne. Kaj platfundaj boatoj havas tre malgrandan profundon. Tio permesas al ili eniri tre malgrandajn havenojn kaj malprofundajn akvojn malgraŭ ilia grandeco kaj alta enhaveco. Kaj ofte ĉi tiu havenoj situas sur malgrandaj insuloj, kiujn absolute valoras vidi. Krome eblas pinti la ĵibbumon, tio estas turni ĝin preskaŭ ĝis la vertikala pozicio. Tio igas la ŝipon multe pli manovrebla kaj permesas signife pli da havenaj manovroj. Konkludas, ke la ŝipanaro povas navigi en multajn lokojn, kiujn aliaj ŝipoj ne povas atingi, kaj ŝteliri inter multaj insuloj kaj en iujn havenojn, kie aliaj devas ĉirkaŭnavigi. Ĝi ankaŭ povas sekiĝi en la flusejo. La flankaj rudroj havas la funkcion malhelpi aŭ limigi flankan drivon kontraŭ la premo de la vento. Tiom laŭ Vojaĝante per altaj velŝipoj, kaj la propra retejo de la ŝipo aldonas personan tuŝon. Vidu la ligilon en la priskribo. Ni estas la tradicia velŝipo De Albertha. Ni nomas ĝin nia maljuna sinjorino, ĉar ĝi estas unu el la plej malnovaj velŝipoj sur la Norda Maro kaj Balta Maro kaj ankoraŭ plejparte en sia originala aspekto. Kaj ĉar ĝia nomo De Albertha sonas iom kiel maljuna komforta onklino, ĉu ne? Kaj ĝia aspekto kaj interna dezajno estas ankaŭ tre komfortaj kaj rustikaj. Ĝuste tio, kion vi imagus tradician velŝipon. Sed ĝi ankaŭ havas atributojn, kiujn vi ne asocius kun maljunulino. De Albertha estas ankaŭ unu el la plej rapidaj velistoj en la floto. Ĝi amas krozi tra la ondoj sub plenaj veloj, oni povas vidi. Kaj tiam ĝi ŝajnas tute ne malnova. Nia ŝipo estas amuza, facilmova, kaj ĝojas veli sur ĝi. Alia pluso: ni ne nur vivas la veltradicion, sed ni ankaŭ funkcias energiefike kaj atentas mediprotektadon. Vojaĝo per ĝi estas sufiĉe daŭripova kaj verda. Oni povas vidi, ni amas nian ŝipon kaj tion, kion ni faras per ĝi, veli kun gastoj. Kaj ni ĝoje prezentos al vi la maljunan kaj samtempe junan sinjorinon. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis!